Lannmen Sesel ti konmans bouze, e biznes ti marse, e tou keksoz ti deroul byen. E dan sa lepok, sa tim ki ti la ti napa okenn leksperyans parey sa tim ki ou war la. Ti napa okenn leksperyans, me menm sa, pei ti marse, ti mars byen. E akoz ti annan loptimizm dan pei, biznes, tou Seselwa ti pe travay. Nou ti parey fourmi lannmen, ler nou marse, nou ti koz ek kanmarad, nou ti ed kanmarad, nou ti ed dimoun dan biznes, nou ti ed dimoun dan travay. Ozordi mannyer sa sistenm in anmenn nou, Seselwa i konn zis may zanbek son kanmarad. Seselwa i konn zis met kouto dan son kanmarad. Akoz sa? Akoz sa sistenm in montre zot mannyer pour manipil kanmarad. Ler zot bezwen zot later, en lot lakaz, toultan sa sistenm i fer sir i pa donn, i pa fer ase lakaz pour dimoun, pour fer sir ki lanmwatye i la pour manipil lot lanmwatye. E apre i a kapab kontrol ou. Sanmenm sa fason ki dan lepok lontan, sanmenm dan letan kolonyal, Angle i apel sa divide and rule. Lafrik i annan bann tribe ki enn i al kont kanmarad, me nou, nou pa bezwen fer sa, akoz Sesel i annan ase larises pour tou dimoun. I annan ase later pour tou dimoun annan lakaz. I annan ase biznes pour tou dimoun fer biznes. E menm nou problenm fer biznes isi, e akoz sa bann dimoun dan sa batiman, si ou vin ek en nide ki li pa konpran, i dir ou ou pa kapab fer. Me si en etranze i vin ek en nide, laport i ouver, sez i asize pour li, e i pare pour ekout li, pour donn li tou fasilite pour li fer son biznes. Nou bann zanmi isi in dir zot, in koz ek ou lo lafreyer, in dir zot pa bezwen per nanryen. Mwan mon dir zot, zot annan keksoz pour zot per, akoz si zot vot James Michel, Cap Ternay pe al ganny devlope. Si zot vot James Michel, Pointe Police pou ganny konstri ankor. Sa fodre zanmen zot oubliye, akoz nou Seselwa, parfwa nou latet, nou pa mazin demen, nou oubliye sa menas ki nou ganny. Ler nou ganny en koudpye dan nou fes, nou demann ankor en tigin. Nou menm bwar delo malpropte La Misère ki'n arive, nou, nou oubliye. Me sa i pa en fason ki nou anvi nou nasyon avanse. E si mon dir zot, zot bezwen per si zot vot James Michel, les mon dir zot en lot keksoz. Si zot vot James Michel, ler ou pou al lo lans, ou pou bezwen en ID card Abu Dhabi. Mon pe dir zot sa, e mon pa pe zwe ek zot. Sa pou arive, sa in konmans arive Sesel. Menm ler mon kontan lapes, mon al la, mon pa al, mon al lapes. E i annan landrwa, ler bann la pe lapes, zot anpes Seselwa vin lo sa koray. Me sa koray i apel nou koray! Nou ki semen lo sa koray. Nou ki semen, nou ki semen. Oke? Sa bann peser la, zot tou, pa zis zot bann problenm, zot bann problenm ice. Sa koray i apel pour nou. Sa sistenm, parey mon ti dir zot, ler nou ti ganny lendepandans, nou ti a pe avanse, se Albert René, oner koste nou, isi dekoste nou. E ozordi zot a dir koste Seselwa. Zot menm zot ki'n dekoste Seselwa. E lot semenn, lot Sanmdi, lot Sanmdi, i en zistwar, pou en zistwar istorik dan nou pei. E zot tou, zot tou, zot tou, zot bezwen pran par ladan. E fer sir, fer sir, si zot fer sa fot, zot bann piti pou demann zot kestyon dan 20 an, dan 40 an, kote ou ti vote, e si ou'n mal vote, ou bezwen al konfese ek ou piti. Sa en sans ki nou bezwen fer, en dernyen sans ki nou bezwen. Bon, mon zanmi, alor, les mwan dir zot en keksoz, nou devwar, nou devwar i senp, i kler. Nou bezwen vot pour en zonm. Les mwan dir ou sa zonm en pti kou. Msye Wavel Ramkalawan. Se bon, en kou. Wavel Ramkalawan i mon vwazen. Mon konn li depi ler i ti koumsa, nou asize lo ros lo glasi. Be si nou'n diskit plizyer fwa, parfwa nou pa dakor, parfwa nou dakor, nou'n diskit plizyer keksoz. Me selman i annan en keksoz ki nou bezwen dan en lider. Wavel Ramkalawan, ler ou tap li lo son manton, i pa vin en knockout. Petet son lipye i kal koumsa, me i anmas son lekor, e li, i pou donn sa knockout. I pou donn sa knockout lot semenn. Nou tou nou pou donn sa knockout. Mersi. Bon apremidi. Ler mon'n get Msye Fonseka fer sa demaraz taler, mon ti annan en pti bout papye, mon ti'n prepar en pti diskour pour mwan debout la, pour mwan lir avek zot. Me ler mon'n get sa bann dimoun ki mannyer in koze, mon'n pran sa papye, mon'n fou li laba. Mon'n fou li laba, parey zot pe al fou sa boug laba le 18 Desanm. Zot dakor ek mwan? Sa wi. Premyerman, mon ti a kontan remersi zot ki nou tou, nou dakor pour nou form sa gran fanmir. Mwan, mon onore ki Father Ramkalawan i trouv li korek pour li demann mwan pour form parti son kabinet. Mersi, Father. Mon pli onore ankor, akoz nou tou, nou ki dan Lalyans Seselwa, SJSD, Msye Boullé, SNP, nou tou nou'n deside travay ansanm. Sa i tre, tre enportan. Akoz? I enportan akoz dan sa eleksyon ki vini, fodre nou tou nou fer konte nou vot. E zot konnen konbyen vot nou bezwen? 31 000 vot fodre konte. SNP i annan li 21 000 vot, i pa ase. I neseser ki tou dimoun ki'n vot pour en lot parti lopozisyon, Lalyans, Madanm Amesbury, Msye Boullé, nou tou nou desann Merkredi, Zedi, Vandredi, met sa vot pour Father Ramkalawan. Mon demann zot ozordi, sakenn de zot, silvouple, ler zot monte tanto, fer mannyer, rod en dimoun ki dan Lepep. Dir avek li, lavenir nou pei i pli enportan ki en flat screen. Pli enportan ki 5000 roupi pour ID card. Pli enportan pour nenport ki kado ki zot donn ou. Lavenir nou pei i depan lo en lekip ki pou anmenn sa pei dan en lot direksyon. Ozordi mon ti a kontan profite dir avek zot, Lepep i fer lapenn. Mwan mon'n deza travay dan sa gouvernman. Ozordi mon onte mon travay dan sa gouvernman. Zot konnen akoz? Sirtou ler mon get bann dirizan ozordi i mont lo televizyon e bat zot latet. Mon a donn zot en legzanp. I dir ek zot pour dir avek sa nouvo gouvernman Linyon, zour i pou le pas Bidze apre le 18 Desanm, i pa pou kapab pas Bidze. Rezon, Lasanble pa pour li. Lasanble kontrole par Lepep, zot pou rezet sa Bidze. Alors, travayer pa pou ganny peye. Minister Lasante pou fermen. Zot zanfan pa pou al lekol. PUC pou fermen. Servis piblik pou fermen. Mon bann zanmi, i enportan zot konpran en keksoz. Dan nou Konstitisyon, Lasanble pa kapab donn en hard time gouvernman dan sa fason. I annan en seksyon dan nou Konstitisyon, 154 6, i dir koumsa, si zanmen ou pa ankor ganny laprouvasyon Lasanble Nasyonal pour fer serten depans, Minis Finans i kapab fer sa depans. Zot, zot konn byen zot. Konbyen fwa zot in vwar gouvernman vin devan Lasanble e prezant sa ki apel en Bidze Siplemanter? Be sa msye pa'n deza tande Bidze Siplemanter li? Nou Konstitisyon i permet. Savedir, si i ariv sa zafer kot sa Lasanble i bloke, sa gouvernman i kontinyen depanse le 19 Desanm, le 20 Desanm, le 1 Desanm, ziska le 31 Zanvye si anvi. I kapab depans larzan, i a donn li letan pour li rezoud son problenm ek son Lasanble. Sa i a deside si li bezwen dizoud Lasanble, refer eleksyon oubyen travay ek sa Lasanble. Tousala i posib. Alor, sa bann zistwar ki tou keksoz pou fermen apre ki nouvo Linyon i form gouvernman, se en mansonz. E mon anvi dir sa piblikman, se en mansonz. E ou konnen, Msye Meriton, se en mansonz. Nou en sel fanmir! Nou ver, nou ble, nou zonn, nou tou ansanm! E mon anvi, avan mon kit parol, envit tou, tou nou bann siporter, bann ki pe kasyet dan lonbraz. Mon pa konn bann siporter Linyon Sanzman ki per soley, mwan. Oli zot? Zot pa per soley zot, koste zot tou. Ranpli sa laplenn. Montre SPPF, montre James Michel ki li, i nepli kapab ranpli sa laplenn, nou, nou pou ranpli laplenn. Ale, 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 mon le war zot laba, ale. Arive. Ya. Oke, mon bann frer, mon bann ser. Mon pa pou koz bokou. Me selman, mon'n vin la ozordi akoz nou pe al entrodwir prezan sa bann sef. Mwan, mon marmay ater parey zot. Mwan, mon preske marmay geto parey zot. Me la, nou pou ekout bann dirizan. Msye Afif in fini koze, e i annan lezot ankor pli enportan pour nou koze. Alor, zot pa pou debout dan lonbraz, zot pou vini zot tou, mon le war zot. Mon bann frer, mon bann ser, sa moman ki arive i en moman istorik. Nou pe fer listwar pour Sesel. Nou'n vin ansanm, nou'n met nou diferans de kote, nou'n anbras kanmarad, akoz nou anvi vwar sa sanzman dan nou pei. Eski zot anvi war sanzman, zot? Eski zot pare pour sa sanzman? Eski zot konnen ki reste zis 5 zour? Savedir, senk pour nou ganny sanzman. Senk pour nou ganny sanzman. Oke? Alor, mwan, mon annan en sel mesaz pour zot. Ler nou pou fini isi, nou tou nou pou retourn dan nou distrik. Nou pou al travay. Nou pou travay pli for. Nou pou travay tou lannwit. Nou pou travay depi bomaten ziska aswar pour nou anmenn ankor en pe voter dan nou bwat. Nou bezwen fer li. Mon bann zanmi, sa game ki nou pe zwe, nou pou zwe li man to man. Man to man. Nou pou mark man to man. Nou pou pran sak dimoun ki nou kapab gannyen, nou pou anmenn zot pour sa sanzman. Mon remersye zot. Mon dir avek zot ki zot brav. Mon dir avek zot ki sa laviktwar, se zot laviktwar. Se zot ki pou gannyen dan sa eleksyon. Alor, mon dir avek zot, tenir, travay, konsantre, fer li, fer li pour Sesel. Vandredi prosen, nou, nou pa pou bezwen kas nou stadium, akoz nou pe tourn la isi sanmdi prosen, oubyen dimans prosen. Zot dakor? Zot dakor? Mersi. E i normal ki nou war tou sa bann kouler, akoz si nou get nou paviyon, se nou ki annan kouler mazorite lo nou paviyon nasyonal. Touletan rouz ti zis en pti bout ladan, e i bezwen reste en pti bout anba nou. Me mon a servi sa lokazyon, mon bann frer ek ser, premyerman, pour mwan remersye tou dimoun dan sa eleksyon ki'n donn mwan sipor e vot an faver en gouvernman linite nasyonal. Mon remersye zot bokou o fon mon ker. E osi, mon le remersye tou bann dimoun ki'n ed mwan dan mon kanpanny. Mon dir zot mersi. Malgre sa gran, gran mazorite ki ti kont sa koudeta in ale, Nou ki'n reste isi, nou ankor en mazorite. Nou pa pou pous personn. Me selman, les mwan dir zot, si mwan mon annan keksoz pour fer ek sa sanzman, nou pa pou flat personn. Bon apremidi tou dimoun. Mon lavwa pa ti bon semenn pase, la in improve en pti bit, mon tous touse kantmenm, so mon a seye. Yer swar lo PPB, nou ti war ki Parti Lepep in anmenn en dimoun ki pou donn nou vizyon. Sa msye i apel Basil Hoareau. Basil Hoareau yer swar in war dan nou fitir, i konnen ki pou arive dan nou fitir. In dir, sa msye i sipoze en msye entelizan, en avoka, solman en dimoun in dir mwan bezwen sanz son non, apel li en zavoka mi. Akoz sa msye dan tou son lentelizans li, in aret travay ek levidans. I pe lir fitir, savedir in arete travay konman en avoka prezan, i war dan nou fitir, i ganny en boul mazik. In dir ki gouvernman Linyon Sanzman, si i formen, i pa pou dir lontan. Be li, ki li pou li dir nou ki nou gouvernman pou donn nou? Prezan nou donn James Michel, me ki dir nou donn li senk. Be annou reget son senk ki fek pase, ki la prezan i dan son dernyen respirasyon. Dan son dernyen 5 an, sa msye in fer en keksoz pour son lekor. In double son saler. Letan bokou Seselwa pe konn lanmizer, difikilte, sa msye in deside ki li bezwen bokou plis larzan, in double son saler. Sa i enn son keksoz ki'n fer dan son dernyen 5 an. Pour bann ki annan loto, in fer monte road tax par 70 poursan. Sa osi i en keksoz ki'n fer. Lezot keksoz ankor ki'n fer, in sey detri nou demokrasi, in pran nou laliberte pour reanmenn nou ankor dan kominis apele. In donn nou en POA Act, e sa POA Act in ganny lager par en madanm ki apel Alexia Amesbury, ansanm avek Wavel Ramkalawan. E sa desizyon in ganny detournen. Alor sa ti en laviktwar pour lademokrasi dan nou pei. Sa lager ki Alexia in anmennen kont James Michel, in anmenn plizyer ka ankour kont James Michel. Sa madanm dan sa gouvernman Linyon Sanzman, i pou donn nou nou konstitisyon, i pou give nou back nou konstitisyon, nou drwa. Sa madanm in vin defann drwa tou Seselwa. Akoz i pe dir nou ki fodre zanmen ankor nou aksepte ki nou drwa i ganny pran dan nou pei, en pei demokratik. Nou tou nou egal, napa lalwa pour enn ek lalwa pour en lot. En lot keksoz ki James Michel in tolere sa dernyen 5 an e plis ankor, in vann later pour 1 roupi, in fer koripsyon. Me nou, letan Alexia i vini, i pou reget sa bann lalwa ki les li vann later 1 roupi, nou pou gete, nou pou ganny rann. Alor mon pou dir Alexia Amesbury, zot deza konnen, pou eksplik zot en pe plis lo la. Mersi. Pep Seselwa, bonswar. Ozordi mon anvi remersi tou sa bann dimoun, zonm konman fanm, ki ti donn nou sa sipor. Mon tann Soso fek dir, nou pou tir li o pouvwar. Silvouple, ekout en parol ki mon pou al dir zot. Nou pa pou al tir li o pouvwar. In fini ganny tire o pouvwar. Ler nou ti ganny 52 poursan, nou ti met li ater. E sa en keksoz, li in fini ganny met ater, i nepli o pouvwar, nou'n met li ater. 52 poursan in met li ater. En keksoz ki reste pour nou fer. E sa en keksoz, si le 16, le 17 ek le 18, nou bezwen fer sir ki nou met nou katriyenm prezidan, nou elekte li dan bwat vote. Nou pa oule en prezidan ki ganny pouvwar avek en AK-47, nou pa oule. Nou pa oule en prezidan ki ganny pouvwar avek en pas baton, nou pa oule. Konstitisyon i dir nou, nou annan drwa pour elekte nou prezidan dan bwat vote. E nou pou fer li dan bwat vote. Avan le 5 Desanm, Seselwa, sitwayen Seselwa, avan le 5 Desanm, ekout mwan en minit, sa ki mon pou al dir zot, zot pou war kot son defet in fini arive. Avan le 5 Desanm, James Michel ti pe mars dan Jeep, dan Prado, dan private jet, dan helikopter, dan avyon. Ozordi pe mars dan keson pikap. E sa i montre ki ler nou debout ansanm, nou met li ater, i fay, pikap ki bezwen anmas li pour fer li marse. Prezan mon annan en lot pti mesaz. Msye Jean-François Ferrari ti dir taler, nou pou mark zot man to man. Mon dir non, pa zis man to man, annan plis fanm, nou pou mark zot fanm pour fanm. E si fanm pour fanm pa ase, si zonm pour zonm pa ase, nou pou mark zot fanm pour zonm. E nou a gete si sa 39 000 fanm ki egziste dan sa pei pa pou met li ater. James Michel i dir nou, Seselwa, li in o pouvwar 4300 zour. Ler ou konverti 11 an, i ariv 4300 zour. Sa ki pa fer dan 4300 zour, i pou fer dan 100 zour, i en manti li. Parey en lot lider in dir, sa gouvernman ki egziste, i zis en gouvernman mansonz, bat latet. I krwar nou kouyon. Kouyon nou kit deryer ek li. Kouyon nou kit ek li. Se pour sa rezon ki pe mars dan keson pikap. Sanzman. Ler mon get zot figir, e ler zot tou zot get nou figir, eski ou war en figir kouyon la? Non! Mon pa pe nonm non, savedir sa ki nou dir sanmenm. Nou ti koz en sel parol nou tou. Nou ti dir nou bi ti zis de. Premye pou met li ater, e nou'n fini met li ater. E dezyenm, nou ti pou elekte nou katriyenm prezidan. Nou katriyenm prezidan, nou pou elekte li dan bwat vote. E sa ki nou pe al fer. Sa kat dimoun ki la pa'n zanmen kouyon, parey mon'n dir, kouyon i ek zot. Mon dernyen pti keksoz ki mon pou dir. Tou sa bann dimoun ki'n vot pour mwan, mon dakor nou'n ganny 1.37 poursan. Me dan sa gran portre, sa 1.37 poursantaz, i ganny reprezante dan sa linyon. Si zot get sa portre, mon kapab sa pli pti fanm, me mon figir laba. E ler ou get sa portre byen, ou pou war ki mon figir pli zoli. Pep Seselwa, nou swa i kler. I annan en linyon sanzman, parey mon'n dir, bann dimoun ki serye. Savedir, mon'n fini pas zot mon mesaz. Tou bann larestan keksoz ki mon ti anvi dir in deza ganny dir, e letan i kourt. Mon pou kit zot avek en gro mersi. Mazinen le 16, le 17 ek le 18. Nou pa pou mars dan keson, nou pou mars dan private jet. Zot donn sa madanm avek prizon. Seselwa nou dir the time is now. Dezyenm rann nou Sesel o pouvwar. I nepli ler pou fer Seselwa krwar. Zot ti dan nou ganny ase sa. Seselwa nou dir the time is now. Dezyenm rann nou Sesel o pouvwar. I nepli ler pou fer Seselwa krwar. Zot ti dan nou ganny ase sa. The time is now. Now. Now, now, now. The time is now. Now. Now, now. Seselwa nou dir the time is now. Dezyenm rann nou Sesel o pouvwar. I nepli ler pou fer Seselwa krwar. Zot ti dan nou ganny ase sa. Pep Seselwa, ozordi apremidi, i gou. I gou akoz lannen pase, mon ti tann en zonm dir napa lopozisyon dan Sesel. Ler mon ti tann sa, mon ti leve lo mon lili, mon sekwe lapousyer lo mwan, mon dir, kwa? Sa larogans nou bezwen met en lafen avek. Nou pou bezwen aret li. Ler nou'n konmans kanpanny, ler nou'n konmans kanpanny, set mwan pase, nou dan Lalyans Seselwa, in anvoy tou kalite ensilt lo nou. In apel nou tret. Apre set mwan ki nou'n ne, nou, nou'n donn lanmen lopozisyon tir li o pouvwar. Parey Sister Alexia fek dir, nou'n fini met li ater. Sanson, in al pey dimoun pou sante, pou dir donn li ankor senk. Be in gannyen son senk li. La, la, sa senk ki lo sa stage, en fanm ek kat zonm i fer li senk. Sanmenm sa senk ki pou met li ater lo tapi. I annan ki dir pou dir i pe mars lo ledo pikap. Non, i pe mars lo ledo tipper. I pa deryer pikap, i lo en tipper, prale, in debout get nou, i pa kapab get nou o Guadalupe. Prezan, sa senk ki ti pe rode, ki war lo stage la, pou zis pez sa pti bouton, tipper i pou monte, i pou glise li. I pou ale. I pou les nou trankil. Sa martir ki nou'n pase, tro bokou. Mwan, ler mon'n retourn dan politik, zanmen mon ti krwar ki dan Sesel ozordi 2015, i annan sa kalite lamizer, sa kalite viktimizasyon, sa kalite koripsyon ki ler nou koz lo la, i dir nou i en persepsyon. Kanmenm taler in eksplik zot kisisa koripsyon, ki mannyer i ete. Letan pe ale, mon ti kapab koz lo koripsyon ziska demen bomaten. Selman, tanto, mon le dir zot, frer ek ser Seselwa, nou annan lespwar. Akoz mon dir nou annan lespwar? Akoz sa kanpanny eleksyon 2015 pour prezidansyel, in kanpanny pli sal ki mwan mon'n konnen dan tou mon lavi. La dernyerman, ki pe arive, sa msye avek son bann Alibaba, i krwar nou tou nou parey li, i krwar nou tou nou kapab ganny aste. Parey i ti pe sey aste bann dimoun ki'n bwar sa delo La Misère. Nou dir li, gard son larzan. Gard ou larzan. Pa nou tou ki ou kapab koronpi. Pa nou tou ki kapab koronpi parey ou. E mwan tanto, mon le anmenn zot devan la, montre zot en zanmi ki en legzanp, ki fer mwan fyer. En zanmi ki en mizisyen. Peter, vin devan. Peter Jules. Peter Jules, mizisyen. I en mon zanmi sorti dan Sopen. Le 5 Zen, Peter ti ganny envite pou vin zwe laba Perseverance. Ler i pa ti zwe, msye ti ankoler ek li, dir li, pou ou ganny ou diri ankor, Peter, vin demann pardon Madanm Minis Idith Alexander. Peter ti dir ek li, mon annan diri pou Zedi, mon annan manze pou Vandredi, mon annan manze pou Sanmdi. I ti dir li, non mersi, mon pa pou vin dir pardon personn, mwan. Sa semenn, sa semenn menm, Peter in ganny apele ek sa gran msye. I dir li, dir mwan ki ou le. Parey i ti dir ek enn de mon zanmi, name your price. Kat nou bann aktivis, nou bann reprezantan distrik, in ganny apele par bann Alibaba. I dir, name your price. Zot ti krwar nou parey zot. Zot ti krwar nou servi menm yardstick pou mezir nou avek zot. Me Peter ti ganny apele, sa Peter Jules la, sa semenn. I ti kapab li osi ganny son 150,000 roupi. I ti kapab negosye petet pou ganny 500,000. In dir, non mersi, Msye Michel. Gard li, rann Arab laba kot ou'n pran. Mon bann frer ek ser, mwan, mon annan de pwen ankor pour mwan dir vitman akoz letan pe ale, mon le zot ekout sa ki pa reprezant nou. Premyerman, mon le dir tou nou siporter Lalyans Seselwa, ler mon dir ek zot, fer mwan konfyans. Mwan, mon pe reprezant zot, nou'n ganny 14%, nou'n anmenn laviktwar pour lopozisyon. E parol, apre tou sa bann gran dirizan dan nou pei Sesel, enn apre lot, in met devan lepep Seselwa ki mannyer nou pou sanz nou pei, pour ki tou Seselwa i ava viv dan laliberte. E, frer ek ser, le 18 Desanm, nou anvi fer Sesel retourn pour Seselwa, Sesel pour because the time is now. Yes, mon bann zanmi, the time is now. The time is now pour nou anmenn sa sanzman dan nou pei. Lepep Seselwa in deza donn nou zot konfyans an gran mazorite. Le 5 Desanm, zot in donn nou 52% dan vot, dan bwat vote. E ozordi, Linyon Sanzman i pli for dan Sesel, e Parti Lepep avek son James Michel i anba 48%. Alor, frer ek ser, ekout mwan byen, ekout mwan byen. I enportan pour nou realize ki pour dir ozordi nou lo en misyon sakre. E tou bann dirizan ki'n zwenn ansanm, nou'n tonm dakor ki pour dir nou lo en misyon, e sa misyon i sakre. Akoz finalman, sa travay ki nou pou fer, se pour nou, enn fwa pour tou, retir lemal dan nou pei e ranplas li avek sa ki byen. Pandan tro bokou lannen, lemal in anvair nou pei, e la in ariv moman pour nou met Bondye premye e pour nou fer Bondye repran kontrol nou pei. Wi, mon bann zanmi, nou tou, nou tou dan sa linyon, e zot tou ki la prezan, nou tou nou annan lafwa, e se nou lafwa ki pou fer nou, le 18, sanz sa pei, e enn fwa pour tou, konn sa vre laliberte konman zanfan nou Kreater. Lefe, mon bann zanmi, ki nou lo en misyon, i enportan pour sakenn antre nou pa krwar ki pour dir, akoz nou'n ganny 52% le 5 Desanm, nou'n fini ganny eleksyon. Non, non, mon bann frer ek ser, moman i arive, e pandan sa de trwa zour ki reste, sakenn antre nou, i enportan, ekout mwan byen, i enportan pour tou sa 12000 dimoun ki'n rasanble isi, nou al koz avek en dimoun ki'n siport Parti Lepep dan dernyen eleksyon, e fer zot zwenn nou kan, pour ki ansanm, ansanm, nou ava kapab deklar nou pei lib. Nou ava kapab deklar nou pei en landrwa kot lazistis i renye, en landrwa kot laliberte i renye, en landrwa kot lape i renye, e nou tou ansanm konman en pep, nou viv an tout laliberte e an tout fraternite. Frer ek ser, se sa travay ki nou, nou'n gannyen. E la mon anvi dir avek zot, i pa en koensidans ki dan listwar nou pei, nou annan en 5 Zen, kot fernwanr ti renye dan nou pei, e apre nou ava kapab vreman annan en lenpak, e nou ava fer sa 52% ariv pli pre avek 60%. Dezord ek vyolans. Eski zot pe dir avek nou letan nou, nou ranport eleksyon, nou, nou pral fer dezord ek vyolans? Oubyen eski zot pe dir avek nou se zot ki parti vyolans ek dezord? Wi, mon bann zanmi, se Parti Lepep ki'n deza konmans dezord. Se zot ki'n bat plizyer nou bann siporter. Se zot ki pase e provok nou. Se zot ki anvi war dezord. Me nou pe dir avek zot, e nou pe anvoy en warning pour James Michel. Letan Linyon Sanzman i ranport eleksyon le 18, sel keksoz ki i bezwen fer, ranmas son pake, ale trankilman. Pou napa okenn dezord. Larme pa pou fer okenn dezord, akoz larme pe rod sanzman zot osi. Lapolis pa pou fer okenn dezord, akoz lapolis osi pe rod sanzman dan son pei. Frer ek ser, frer ek ser, lepep Seselwa pa pou fer dezord ni vyolans, akoz se lepep Seselwa ki pou anmenn sanzman dan nou pei. E nou, nou dir byen for, the time. Dir pli for, the time. Frer ek ser, frer ek ser, nou'n ganny nou en loportinite ekstraordiner. Nou'n fer travay. Ton Pat in fer son travay. Alexia in fer son travay. Msye Boullé in fer son travay. E nou osi tou, nou'n fer nou travay. Se sa travay kolektif ki'n anmenn nou kot nou ete ozordi. E le 18, le 18, avek travay ki nou pe kontinyen fer ankor, le 18, avek lagras Bondye, nou pou reklanm sa viktwar e nou pou dir, "Free, free, free at last!" En lekip Parti Lepep ki dezespere, ou en lekip Parti Lepep ki zis vin rod lensilt, ki zis vin rod maltret dimoun, ki zis vin rod fer per dimoun. Tandis ki progranm Linyon Sanzman i dir avek nou kwa ki nou pou fer pour nou pei, ki mannyer nou pou avanse, e ki mannyer nou pou liber nou bann zenn, pou met divan anba zot lezel, olye met bar dan zot larou. E la, mon bann zanmi, ki nou'n war? Nou'n war Gustave de Comarmond in ganny anvoye Langleter pour li al rod bann etidyan pour desann pour vot pour Parti Lepep. Me Gustave de Comarmond, mon anvi dir avek ou, anmenn tou bann etidyan, akoz bann etidyan zot oule sanzman. Letan bann etidyan pou arive, e i annan bokou bann etidyan ki deza pe rantre an kontak avek nou, pe dir avek nou zot in fini ganny zot tiket. E konmdir SPPF, Parti Lepep zot menm, bann etidyan, bann zenn pe dir zot pou desann, e le 18 zot pe vin donn James Michel son donn li. 23 an, sa fer 23 an ki mon'n dan politik. Ozordi mon war ki pou dir, premyerman, mon pa'n zanmen les tonbe. Nou'n debout for e nou tou ansanm, zanmen nou'n les tonbe. E mon krwar nou kapab dir byen for, nou, James Michel pa tann nou dir li ankor. E petet se sa mesaz ki Msye Basil Hoareau, sa avoka, i bezwen ganny li byen kler, ki poudir dan sa gouvernman pou napa may zanbek, dan sa gouvernman pou annan linite e nou pou sanz sa pei. Msye Basil Hoareau i kapab anbet serten dimoun, i kapab sey vin fer per dimoun. Me nou, nou dir avek li, si ou annan kek gous ki ou anvi gannyen, manz ou gous, me les nou trankil. Nou'n travay, nou'n tonm dakor avan eleksyon, e se pour sa rezon ki ozordi nou ansanm. Msye Philippe Boullé avek Msye Roger Mancienne, zot parmi bann ki'n konmans sa travay depi bokou plis letan ki mwan mon'n konmanse. Msye Roger Mancienne avek Philippe Boullé, zot in al dan prizon. E ozordi mon anvi dir avek zot, ozordi mon ganny sa lokazyon pour mon dir avek zot, ki se sa ki ti enspir mwan pour mwan konman en zenn pret konmans en lalit pour liber nou pei. Frer ek ser, sete nou ser Kathleen Pillay, Kathleen ki la ozordi lo lestrad, Madanm Philippe. Letan Kathleen ti anvi retourn dan son pei, letan Kathleen ti anvi retourn dan son pei, e zot ti aret li lo erport, zot ti retourn li Langleter. E dezyenm fwa, letan zot ti trenn li, mwan mon ti dir, enough is enough. E mon ti dir, e mon ti ganny sa lenspirasyon pour dir, si mwan konman en pret ordonnen, anvoye par Bondye, mon pa debout pour mon pep, savedir mon en tret. E alor, Kathleen ti donn mwan sa lenspirasyon, e se sa ki ti fer mwan fer sa sermon, pour ki Sesel nou kapab retourn dan sistenm miltiparti. E ozordi mon bann zanmi, ozordi mon bann zanmi, koumsa nou'n arive, nou pe al lager, non selman pour liber Kathleen, parey ti arive, me pour liber lepep Seselwa. E la mon anvi dir zot ki konba Alexia, Philippe, Roger avek mwan menm, frer ek ser, kont lo nou, akoz nou pe vin rod sa ki bon pour nou pep Seselwa. Because the time. Donk, frer ek ser, in en long lalit, in en long lalit, in annan bokou konfizyon. Zot oule akiz nou pour tou kalite keksoz. Me nou, nou dan Linyon Sanzman, nou premyerman proklanm lape, nou proklanm lazistis, nou proklanm rekonsilyasyon. Nou krwar ki poudir nou pep i bezwen rasanble ansanm. Se pour sa rezon ki nou dir avek tou bann dimoun ki'n siport Parti Lepep, ki poudir i annan plas pour zot osi tou dan sa Sesel. I annan plas pour zot dan sa Sesel. E nou, nou pou rezet okenn keksoz ki diviz lepep Seselwa. Nou pou fer li dan lape. E pour bann dimoun ki kapab anmenn en mesaz pour Msye René oubyen Msye Michel, dir avek zot ki nou, nou pa pou fer parey ki zot, zot in fer avek lepep Seselwa. Nou, nou pa pou trenn personn lo semen. Nou, nou en bann dimoun sivilize e nou konnen kot pou montre respe e nou konnen ki mannyer pou diriz en pei. Alor, frer ek ser, ankor enn fwa mon dir avek zot, i enportan pour nou, pour sakenn antre nou, pa zis asize pandan sa bann zour ki pe vini, me sakenn antre nou idantifye en dimoun e atraver sa dimoun dir avek li, retournen e annou fer sa sanzman. E la mon anvi dir avek zot en lot keksoz. Nou deza pe travay lo lalis bann dimoun ki pa'n vin vote. E ou konnen ki nou'n dekouver? En kantite bann dimoun ki pa'n vin vote, se bann dimoun ki siport lopozisyon. Me akoz dan lepase in annan tou kalite manboulou, zot ti dekouraze. Se pour sa rezon ki zot pa'n vin vote. Me zot in dir nou, le 18, zot pe vin vote. E letan zot pe vin vote, zot pou vot premye lo ballot paper, e premye lo ballot paper i vedir viktwar pour Linyon Sesel. Frer ek ser, vreman ozordi zot in donn nou en gran lankourazman. E parey Ton Pat in dir, mwan mon ti ava kontan. Travay serye. Fer sa travay serye. Annou koz avek bann lezot dimoun. E annou pa zis depann lo bann leaders pour anmenn sa mesaz. Me sakenn antre nou anmenn sa mesaz. E mon konnen ki poudir si nou fer sa, nou pou improve lo nou score. E lepep Seselwa avek Sesel pou konn vre laliberte. Finalman, mon anvi dir avek zot, pour nou tou isi anler, i vreman en loner pour nou travay pour zot. I vreman en loner pour nou vizit zot. Lafason ki zot in ouver zot laport avek nou, lafason ki zot in ouver zot leker avek nou, e lafason ki ozordi zot tou ansanm, nou tou ansanm, nou pe dir sanzman Sesel. Ki nou pe dir? Ki nou pe dir? Nou pe dir sanzman Sesel, akoz nou pei i bezwen sa. E akoz nou kontan Sesel, akoz nou kontan Seselwa, fodre ki nou fer li pour lepep Seselwa e pour tou bann zenerasyon ki pe swiv. Alor, annou kontinyen priye, annou kontinyen demann Bondye son lagras. E mwan osi tou, mon demande ki nou Bondye i regard nou, nou Bondye i reponn nou lapriyer e i met anndan nou. Mon priye ki nou Bondye i met anndan nou lasazes, i met anndan nou kouraz, i met anndan nou bon zizman, e i met anndan nou en leker konpasyon pour nou kapab, avek son lagras, servi sa pep dan en gouvernman pour fer li avanse. Alor, nou priye ki Bondye i vreman beni nou e i donn nou sa kouraz. Mersi bokou, mon bann zanmi. Mersi bokou. Annou rantre dan lakour byen trankil. Eh, oli knockout. La nou'n donn li, fo donn li knockout, pa'n donn li, nou a zwenn dan dezyenm round. Nou pou donn ou, fer ki ou le. Non, ou pa pe gannyen, knockout ou si ou le. Non, ou pa'n gannyen. Seselwa nou dir the time is now. Dezyenm round nou dir li o pouvwar. I nepli ler pour fer Seselwa krwar. Trannwit an nou'n ganny ase ek sa. Seselwa nou dir the time is now. Dezyenm round nou dir li o pouvwar. I nepli ler pour fer Seselwa krwar. Trannwit an nou'n ganny ase ek sa. The time is now. Now. Now, now, now. The time is now. Now. Now, now, now. Dir li o pouvwar. Leol pe kriye. Dir li o pouvwar. Repozisyon ki nou le. Dir li o pouvwar. Seselwa nou fatige. Dir li, dir li, dir li, dir li. Seselwa nou dir the time is now. Dezyenm round nou dir li o pouvwar. I nepli ler pour fer Seselwa krwar. Trannwit an nou'n ganny ase ek sa. Seselwa nou dir the time is now. Dezyenm round nou dir li o pouvwar. I nepli ler pour fer Seselwa krwar. Trannwit an nou'n ganny ase ek sa. La nou'n donn li, fo donn li, knockout pa'n donn li, nou a zwenn dan dezyenm round. Nou pou donn ou, fer ki ou le. Non, ou pa pe gannyen, knockout ou si ou le. Non, ou pa'n gannyen. The time is now. Now. Now, now, now. The time is now. Now. Now, now, now. Dir li o pouvwar. Leol pe kriye. Dir li o pouvwar. Repozisyon ki nou le. Dir li o pouvwar. Seselwa nou fatige. Dir li, dir li, dir li, dir li. Seselwa nou dir the time is now. Dezyenm round nou dir li o pouvwar. I nepli ler pour fer Seselwa krwar. Trannwit an nou'n ganny ase ek sa. Seselwa nou dir the time is now. Dezyenm round nou tir li o pouvwar. I nepli ler pou fer Seselwa krwar. Trannwit an nou'n ganny ase ek sa.